Economía, quinto año, ukaruwa sarant'ayasipkaraki. Walikiwa, kuysaru aksarupuniwa unaqt'apxaraki liqi liqi uksa uywintanakaxa. Jiwasatakisti bioindicadores ukhama sata uñt'atarakiwa. Kunapachatixa jupanakaxa k'anwachapxi, sukapatarusti ukaxa sañmuniwa, jallupachaniwa, aguacero pachaniwa, aguacero maraniwa sasawa amuykipt'apxaraki jiwasa achachilanakasaxa. Ukhamasti kunapachatixa k'anwapaxa uñt'apxi manqhanakaru, ukhamasti ukaxa sañmuniwa, waña maraniwa satawa amuyt'ataraki. Ukatwa ukaxa satarakixa, bioindicadores ukhama sata uñt'ata. Ukhamarakiwa kunapachatixa tapapanxa sañani, kunapachatixa jupanakax k'anwa k'anwantapxi. Ukasti utjarakiwa tapapanxa alambrenaka, qalanaka, fierronaka, ukhamasti ukaxa sañmuniwa, ukaxa q'ijuq'ijunakawa jutani, chhijchhinakawa utjani, ukhama maraniwa sasa. Ukhama uksa tuqita amuykipt'añatakiwa, jiwasanakaru amuykipt'ayapxistu. Anchhiturasana, liqi liqi k'anwa uchantaski. Walikiwa, kuysaru aksarupuniwa liqi liqinakaxa unaqrant'apxaraki, kayitupasa wila kayituni, surupasti wila wila uñtaniraki. Ukhamakipansti jupanakaxa walpini unaqrant'apxaraki. Altiplano uksa tuqinakanxa, taqi chiqanakanwa uñjañani, aka uywanakaruxa zooindicadores sata uñt'atarakiwa. Jiwasanakana achachilanakasaxa nayra amuyunakapaxa jichhakamasa sarantayataskiwa. Kunapachatixa k'anwapasti ch'iyaritanakana, puntonakapax ch'iyaraxa ukaxa sañmuniwa, ukaxa chhijchhinakawa, chhijchhipachawa sasina amuykipt'apxaraki yaqhip chiqanakanxa, jilatanaka, kullakanaka. Ukhamata k'anwapsa apanukusawapxarakiwa. Janiwa chiqasa kutt'asinipkiwa uñjiri, jupanakasti wali aksata aksata uñakipt'apxaraki. Ukhamasti jupanakaxa, kunapachatixa jan wali uywanak uñjapxi, jupanakaxa astakipiniwa aksaru aksaru jalnaqapxi.